theina limna na chang tai. Pa thununna ka thuak zaw in, Pa thununna ka thuak lai in, lungngai mitthi nei chum hi nisin in, ka ngaithiam ngei puai ka Pa hepina. Thunun lo lo khawlai nau gual hi chu kei puai, ka pianna Lal thisan ahi. Itlo nasêm ding. Hung lut to, insung a nu, insung a ong i. A la lut tu. Chibai. A la lut tu a. Kei â ding ah ka hinsung in ka lim thei puai. Ka Lal Khrista kona gual a, i sak maichâm ah ka kipiak chun, malzawlna tui thiang limna na hung lum. Pa thununna ka thuak lai in, lungngai mitthi nei chum hi nisin in, Mansaw khawpi ah hin mun le gam ka nei puai. Ka Lal Khrista a mu tawnau chu puan dai thianglam in sia ing ka, Salem thak ah hin mun hangchang nang ka. Pa thununna ka thuak lai in, lungngai mitthi nei chum hi nisin in, nang â ka hi ei ngilsak in, ka Lal Jesu. La hin dan in ei hinsak in, damlai thale ka ka zin lai hin, ka kalchoite hi la thu hi ta hen. Pa thununna ka thuak lai in, lungngai mitthi nei chum hi nisin in. Tu zingkâl hun, program neuchate kisiamte chu pi thing dei i um ta ziak un a masa'n Pathian kiang in kipakthu i gen ahi. Tu zingkâl program mawl mil mil a kisiam, ka lo guanggal u, neucha highlight bawl nei ka tin, a zaw leh program a ban ban a chia ka ding a, tupa Lienlinsâng, ei beisanna chung ah tute malzawl piakna program kisiamte haw mang thei ding a um ziak un i kipâk a, a mangtu ding a tute haw hung sukpiak in piakte chung in, pute pite sik in, Lalpa Jesu Khrista min in la bawn un chibai ka hung bawl masa hi. Hun hun pauchapna upa Pauthinlam ko lam hung nei intin, a zaw leh pute hi pani pathum hung kithasuk ding ka hi ua, ko Mang in hung mang intin, a zaw leh gen nop a nei leh ka paneu ka pa Kamlal in hun hung mang intin, a zaw leh ko Lintinlam in hun hung mang kit intin, a zaw leh maichâm malzawl dawtpiakna event Kethanga ko Thang in hung nei intin, a nei zaw leh hun awng chawmcha va hung i tin u, a zaw leh hun khâkna leh ankuang latna upa Lelpu, ka Gang Lelpu'n hun hung nei intin, program saulo chai chu hai zang di ziakin tun Pathian khut ah programte haw kikawlsakna upa Pauthinlam ko lam in hung nei piak leh kipak um in i. Hin zia lai tak ah Mamangte insung ah ka tuteu vangsiat i di mai tin a tuakna chung uh hin hithei bangma ka nei pua a, nangma kiang ah maicham siam piak ding ti chu lungthim ngaituana hung kiguang in, zia programte haw chu Lalpa neucha ka hung siam u, zia ka thilsiamteu haw hi a pitin theina ding leh Lalpa malzawlna ka don theina ding ua, nangma leh la poimaw a tu in ka lun hin zia program ka siam deu siate haw hi la khut in ka hung lan ahi. Zia chu lungsiat tak mai in hun mang ding tute haw zosia leh la thagau in ka hung in lang, zia ban ah chun ka lungtupte haw hi nangma Jesu Khrista'n piak a, thagau lam malsawmna hi ka mu a, Lalpa ka hung piak a, tak mai a dong thei din ka mau leh pui dingin Lalpa Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Thank you. Ala ti, in mai lam ah, in mai lam ah. I gen gual in tu'n, ka u Pu Mang in mang ngal. Malzawl piakna, a lo, tute i thekna ti le, hung i kit in ka lungthim a, tu'n ka lungthim a hin, malzawl piakna, i chun, ani hi ka tute haw nei dingin ka kisingsa, ka kisingsakna chung ua hung khawm zosia chung, ka chung ka pa tu ka pian kit ahi. Chun, nidang ka pa'n a dam lai khan, ka ni hi, ka nite hi, ama hi la lungthim ka ing ta, ama leh i la beisan ta, la ni hi, vang a vang te deu um ta he hen, bang khat bêk a kibawl kit zo leh chu tak hi ti kha, ka mi a la gen ahi. Chuleh, ka ni hin, tak ahi, tu masang ah, mun chaina ka bawl khan, la pa ka man zosia hi, a dang ka ti a, dan khan ka pa le, ka ni hi ama la lâk ta ding, la lâk ta ti kha, ka ti kha, ka he pu kit a, hi khan, zia ni khan ken ka ni hin, hung gen lang ti kha, ka gen, ka kisuang ama mai kha, ka kisuang ka tu ka gen ahi, pa khan ama ta, ama le, lâk tu la lâk ding hi, a taina, a taina la bawl kit ding kha mai, i ngai kha i tu kha sa ahi, le, i tu kil, sis ka gen ding ahi. Tu in ka la hin, tute haw, la ka bawl kit hi, la an sun tu, an kuang, kei in la ka thangbawl, koi ta lung chu, tute mi kithekna, tia khawm ti lo ka ding a ta. Le la tu in ka la hin kithekna kha, tu le hi tho thim in le leng, i sâng a tu lu zo kha, tute dam theina ding a lo leh, a vang phat a ding pung in pha leh, a vang vang phat a di zo leh in maicham, maicham lam pang kha di zo lin a doi da pai ka ken koi a, zia ka tung in ka la hin maicham kha ti pen nei mai a. Tuni tu ban le a dangte haw, ka nite haw, ka tute haw le, haw leng bawl zo lo mai thei. Le tu chung hi chu, sa sâng, ka ni a ding ah a pen a sa sâng um thei san ti thei le, i le i lungkham a. Chuleh naute haw dang haw le, tute haw, pa pa haw hi, minthang ahi, baba te hi a. Ka kiak ka va ngaitua phat leh, ka lung a khampi ma ma in hile, ken bang a ka bawl kit thei di pua. Panpi theina le ka nei pua, tuni ka ban ahinla, la pi la puteu kiang hin nang le la haksat niu, la gen thei niu, ahiloleh a poimaw niu le, i kha hung gen chet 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 la hung ka nuam a. Keu le la pi la puteu haw le, a nei ma. Ti. A dam suk tia dingin hun pha leh phat pha i pe. Tuni hin, changate in ku, a suk piakna, insung mai sa piakna i vak nei thei a. Pathian in hun pha i piak i kin, a masan kipakthu i vak gen a. Tuni hi, chang a ti ka hi e kin. Ka suapite lak ah hin, vangsiatna tuak thei le le ma hi, a tuak e kin ka mu. Ka nung thei hi, a na ma ma ing a. Chapang tai na in a pu sa le ka nu si. A le tu hin, chapa a thul a nei. Ama kingakna ding um in a lam sun kit a. I haw hi ka ngaitua lai in, thil hi a hun tawk i le thil a um sek a, maleh le Lalpa ni sung a kui tak i ka khan. Tuni hin kihene theina mihing in chu i nei lo ahi. Taksa lam ah buaina bangma i nei in chu i kihu thei. Lungthim natna hung i tak chu. Tu hin ama nu ta thei. Pui le, tu hin ka pang ta hi. A nu le hi bawk ahi lai a, a nu pa na nu si hi tu. Pui le, tu ti bang. I haw hi i ngaitua i chu. Mani, henem theina. A pu ten le a kinei pua, a suapite sâng mi le a kinei pua. Lungthim natna i ti hi. Mihing in mimal a hi. Hi ka chun i kingak theina ka Pathian ahi mai. Tuni hin a bang hileh taksa lam ah khawvel thil ah, insung thu lam ah haksatna bang a um ah chun, a pute hi a nung lo kiding ding ahi ti hi a he poimaw ka sa. A pute hi bangtik lai le lam lo a kimansa ding ahi ti hi a he ngai a. Ka va gen nop ding tak chu, i la sak uh khan, pa thununna ka thuak lai in, pa thununna i thuak lai in, haksa i sa. Ahiziakin pa lungsiat le ka hi ka he a ngai. David in Sam 119 na khan bang gen em? Hi genthei ka um ma khan ka la vakmang sek a, tu'in chu la thu ka zawm tai. La thuguatte ka zil theina dingin hi genthei ka um hile kei a dingin a pha. La thutanna thu dik, la ginumna ziakin hi genthei ka um hi. Hi hi Lalpa'n ei mu ta ziak chu, ama i nai bikna ding ahi. Pathian in i sung in a tutsak thei ahi. Khawvel ah hin nopsakna leh gentheina hi a chia khawm a. Pathian in a phal ve ve. Genthei i thuak le a pha, nopsak i thuak le a pha. Hi ka chun, ama i gamla pha tak leh Pathian in i thuaknate hi ei pisak ahi. Mihing a ding ah chun thil haksa ma ma hi. Pathian hi ngal hepi, Pathian in bangti a mihingte hi ti gual a thuaksak em tite hoi mi tam tak mai ta le a um a. Himaleh le Lalpa le chu i nai lo ti, thina ding Lalpa la bawl e ti hi he ti poimaw ka sa. Tule meithaite Pathian chu, meithaite Lalpa hi, nauchagate Lalpa ti, i kinepna hi mihing a i nei tak leh mihing a ding ah chu haksa sa hile le, Pathian a kinepte kha bangtik la, Lalpa muang mite chu Zion kâl hi ling gual, hi ling gual lo chu ahi ti ta. Tangte'n Jerusalem a um kim vel gual in Lalpa a mite kha um kim vel, nang siatna Lalpa'n ka chung um chu puan a ti. Lalpa muang mite chu bangtik lai lim tak in um thei ding ahi. I khawvel a thilte haw hi i tuak ring ding ahi. Tule a tuaklote le hung tuak thei ding kha thil khawvel hi. Hi kha a phuak dan kha i thei a, a mat dan kha i thei a ngai hi. Lalpa i nai lo te la ding ah i thil hi tung ahi ti hi a vak gen chu hi. Tichun mihing kinepna hi mihing a i kinep leh suakta mai lo chu, Pathian a kinepte ma i chun a suakta sek ahi. Lalpa hepina kha ka sâng a thu ahi. Tichun tule haksatna bangkim khawvel thil a sun chu, la pute hi za kimansa i nei ti hi, in ka tung ahi. Tuin ko lam in gen a hun mang. Lam hi lam in te, tu zingkal hun ah, pute, pite pute tawh, tu le chate haw, pate haw, tu le chate haw, a hung ti le a chun i program chu a lawsak ahi mai a. Nanghaw jal in program ti ting tak in i va tum thei a, nanghaw zosia chung in, pute haw zosia a vial in kipâk thu ka vak gen kit hi hen lang. Hi ban ah chun, tu zingkal a hin, pute haw hin le, nei ziak leh, inchen ziak ah kibawl hilo in, ngaikhawkna ziak ah kibawl ahi ti hi pute haw'n a masapen a le vak het ding un, ka vak doi a. A bîk tak in, insung hi a bîk bîk dan i vak um a. Zia dungzui zia chun, hi tak ah, insung ah hin ka um a mawpuakna hi. Hilele ama le, thalo nei le ahi pua, thagum ah kibâk ahina tawh kiton in, nidang gual ah tha leh zung le hat zo ei ta pua. Hi ban ah chun a nu le mi hi sial lo in tichun hinkhua a la mang zing a. Hilele tu zingkal hun a hin ngaikhawkna ziakin, ama'n a vak ngaikhawkna ban in, thang lam ah Pu Pawi ahi, hi tak ah naute ni, naute haw, Bena ahi, John ahi, Zui ahi, a upa Lungbialte haw a vak hetpi ua. Tichun hung pang khawm dil dil in, tu zingkal program hi hung kiguangdok ham ham ahi ti hi i vak het diu in ka doi a. Zia ban ah chun a neu pen a tinglo pen hile le, keu insung bik ah kikhaikhawmna pen ka hina tawh kiton in, tu zingkal hung na, hung pangkhawm li li ah, zia gual ah upa, vak bawte haw, naute haw zosia chung in le kipâk thu ka vak gen a. Zia ban ah chun insung hi i vak et ahileh, tun leh ka pa'n le vak gen ta, ka nite haw hi a bik tak in Pathian jâl in ken ka la kisuanpi ma ma te ngen ahi a, ka nite haw hi a pi ting thei u. Amahaw hin tuni chan a hin a nunglamte haw hileh ka hi khialnau hileh bangkim ah ei hethiam u, ka vang hileh ei nuisan tho a, insung in le thasiat lam in bangma a sep pua a, zia haw hileh keu ka vangphatnau ahi ti hi, tu'hin kâl hun hin u le chate haw he dingin le ka vak gen hi hen lang. Zia ban ah chun ka ni ahi, chuleh Sasâng Lawinu a tunu Titan Thinkeu a dingin, amaute gel hile, tu'hin mihing vak et a chu meithai chu ahi mai u. Hita lele, dan a ka pa'n vak gen gual a kha, mihing ah chun meithai hina kawng ah chun maban tu vak en leu lungkham ma ma zing ding ahiu a. Hilele, meithaite Pathian neite i hiu ti hi, tu'hin kâl hun a bik tak in la thasuak lo ding un ka doi ma ma ziang a. Nang ute gel kâl ziang a le, hui phalo hi la lutsak lo ding un ka doi a. Phat tak a nang ute gel la pankhawmna pua hileh, zia chu a puitu ding Pathian hi a kisai zosa hi ti hi la hetmil lo ding un ka doi a. Ama bo chu nang ute gel kâl ah thu phalo hui phalo la lutsak kha pua hileh, a susia ding ahi Setan hileh a kisai zosa hi ti hi la het ding un ka doi a. Ziak a chun nang ute gel kâl ahi hui phalo, thu phalo himhim le lutsak lo a, phat tak a le dinkhawm u hileh, la nung lam ah la khut la keng u Pathian hung pang ding ahi ti hi ka ni ahi. Zia ban ah chun ka tunu ahi, la vak he ding u ka doi ma ma khat ahi. Zia ban ah chun ka tute lak ah tu'hin pakhat in ei la beisan ta lele, pathum la dam nalai u, tupa pathum ka nei nalai u. Hiti haw hin la vak het ma ma zing ding uh chu, la upa bei ta lele, la unu leh la nu hi genthei a la koi lo ding uhi ti hi, tu'hin kâl hun a bik tak a la het ding uh ahi. A ziak chu bang ziak, nang u le cha hi tho la hi, la upa chau hi la nu cha hilo ahi ti la het ding uh ahi. Ziak a chu nu leh pa kingakna hi a lian pen a nei u tawh a neu pen a nei u hi a nat thok uh kibang ahi. Nute pate a genthei dan u le kibang ahi ti la het ding uh ahi. Ziak a chu tu'hin la upa un beisan ta lele, nang u pathum na um nalai u, la unu tawh la nu la gentheisak ui leh, nang u pathum hi a pâk la kipuk ding uhi. Ziak a chu, hing thei tak a hin kua la mat ding uhi ti hi, tu'hin kâl hun a bik tak a la vak het ding un ka doi ma ma zing a. Zia ban ah chun a bik tak in Papau hi tu'hin tu chan hin vak ting ka tin, la nop dan tak hin kua la mat ahi, tu hi kipêk thei le ta puai ti hi la kihet ngai hi. Tu hi upa mawpuaktu hi la chung ah hung kinga di tai ti hi la het ding ahi. La upa dam lai in nang la kipêk a, in le dong, insung, ahilo la bawn in la upa chung in la mat thei a, nang la kipêk a, tu hi nang chung ah hung kinga ding ahi. La upa'n chapa nei lele nausen nalai hi ti hi la het ding ahi. Bangma zosia nang in la pawh a ngai hi. Nang in la zawllona chu la naute la chial ding, la naute hi a hung bêktu la kiguat ding. La kiguat thoilo ahileh nang chung ah keng a hung kinga ding ahi ti hi, Papau in la het a, kei hi kingol pêk thei kei ta puai ti hi la het a, hing thei tak mai a hin kua la vak mat ti hi ka doisak piak ma ma zing ahi ti hi tu'hin kâl hun hin la phun ka doisakna ka vak gen ahi. Ziak chu bang ziak hem i ti le, insung kiti chu a tam zawpi hin a neu lam haw hin nu leh pa cha hilo gual a kingai a hin kua mang ziang, kipêkdok ziang mi a um sek a. Zia chu hilo ahi. A neu pen a neinau tawh, a neu pen a etkolnau tawh, a lian pen a etkolnau a genthei dan hi i nu i pa hi kibang ahi ti hi i het ngai hi. Ziak a chu la upau nu chau hilo in nang u zosia le hi ti pa hi la gel haw u, panna la ma ma zing ding hi ka doi a. Zia ban ah chun tute haw a zite haw vak ting ka tin, amahaw'n le chingthei tak ah hin kua la mat ding uh ahi. Insung vangphatna kiti chu Bible in bang hem i gen i ti leh, nu leh pa za bawl ding. Zia chu lei a hi le dam sawtna hi ti chu. Lei a le dam sawtna hi. Ziak a chun i nu leh i pa lim bawl ah, za bawl ah, phat tak ah enkawltute hi a mualpho ngai puai ti hi, a bîk tak ah la vak het ding un ka doisak ma ma ziang ahi. La pute lak ah hi a bîk in vak gen ta leng, kei hile upa pen hilo ka hi, ka u um ahi chu. Hile le a tam zaw hi ka u khu in a kitung a, sian di zosia le ama sik ah ka siang a. Ti hi ka nupa nu hi thagum ah kilaw ah, ka chate pagiat sikul paisak a, thagum ah ka law ai chu, ka law ni e lo. Ka u sian di zosia haw ka sian ai chu, insung ahi. Pathian jal ah hile le, Pathian in mualpho a i koi lo ai chu. Zia ka ha, mualpho ding kingai pua kit a. Pathian dong kawm in la u nu tawh, la nu hi dom tang, mualpho ngei ngei lo ding la hiu ti hi ka tute haw, pasalte haw leh numeite haw'n a vak het ding u, ka doisakna ka vak gen hi hen lang. Zia ban ah chun, tu zingkâl hun a hin thei le theilo leng un, pute haw'n thei kham kham ah ka bawlteu haw hi ting hen lang, ting tak hile le tute haw'n kipak tak a lei pom piak ding uh hi ka doi ma ma ziang a. A ziak chu kei un le ka zaw ti ding uh ka bawl ahi ti hi lei vak het piak ding un ka vak doi ma ma ziang ahi. Zia ban ah chun maban ah le Pathian in hung puito intin, tun le ka ni ahi. Zia ban ah chun ka tunu ahi, lungtuai kiu inlang, lungneu kiu inlang, Pathian jal in ka tunu le suapi pasal pathum la nei nalai a, ka ni'n le chapa pathum la nei nalai a. Zia ban ah chun Pathian in la malamte haw leh a malsawm a, la chênnate haw le mi nuai ah kun khat le umlo ahiu a. Ziak ah chun la lungneu lo ding uh ahi. Zia ban ah chun a masapen ah a khatna Pathian la nei ding uh, a nina la chênna lamteu in a hung enkol ding uh, a thumna ah la nung lamteu in le hung kithuak nalai ding ahi ti hi, tingkâl nei a bik tak ah la vak het ding uh ka vak gen daw hi hen lang. Keu hi chapang cha cha ka hi tau a, keu insung ah hile ka kingakna pen uh chu ka pa hi mai ta. Ama bep hi ka kingakna thei uh um sun ahi ta. Ama hile nidang gual ah hing talo, hung hi sial lo in a um a, a khua het bang hile hung buai ta. Mi thugen hile a dik a zawn a he thei talo in ti hin a um a, hile le ama bang hi ka kingakna pen uh ahi. Ama'n ei vak dam piak mai mai hile keu hi ka kipâk ma ma ua, ka malei hi ka vak tong sek ua. Ama hin nau ngaidan dan hi ti kawm ka vak ti sek a, i tawk ta hen lang hile le ama dong lo a hin keu un kal ka suan ngam diak pua ua. Ziak chu Bible gen gual a lei sia tak ah Pathian um sun ahi tâk ziakin, ama vaihawm leh ama ti dan dan a hin keu hile ka vak kalsuan u. Ama hile sawt ei dam piak ding ah ka doi u ahi. A min ti ua thagau lam tiang ah la hin pi theina ding un Pathian in ei malsawm piak ta hen. Amen. Tu'hin maban kit zing tin in, Pathian thugenna leh malzawl dotpiakna, Pu Thang in, lem a ti dan dan in, ama hung mang ding, pate haw, a kilawm zo, vak khêl ding a kilawm zo hi a um sek a, ka un, a nang hung ma, a pui a ti, a bang chu hi ka le le, hun tin a, Pathian thu doisak tak i kigen a, i insung in, gen chu bang se le, i gen le, i maicha sikna hun chu, bang dingin kei le ka hung kisa, tu zingkâl hun a hin, tupa pa Sasâng Heliansâng hung beina chung ah hin, ngaituana sukha mai a, a lung um ni ah vui ni khan ka mêl mu lo ding ahi a, ka gen masa leh, insung in buaina dang khat a um ah, lo theilo ah, kona insung thu buaina khat a um ziakin, thil thupha le i sap lo. Numei kaisak thu va del zui ding a um a. I nutsia, in lam ah i tupa lungke zam zing ah, khat man theilo khat chat vai ziak ah chia lo theilona hi ka buaipi dingin a ki um a, a nuam lo ma ma zing a. Ka hung zeu zeu sek ah, hun lemchâng ah in ah khopnate haw le hung nei ding ti kha ken le ka lungthim ah um zing ahi. Tu zingkâl in, ko kim zaw in hi tak mun ah hin hun mang khawm thei dingin um a, kipak um le ka sa. Bible-te ka sim ma in, thina chungchâng hi tu lak ka lungthim ah um chu, chanaute haw khenkhat, tute haw khenkhat, chanaute haw khenkhat, khoi gam gam a hem, mun pha zaw chang ah, Delhi zuan a hem, ahiloleh khoi tak tak zuan a hem, Israel gam tiang tiang in a chia. I kisak theipi ma ma zing, i kipâkpi ma ma zing, i holim ni khu le kisuang ma ma zing sek. Ahileh kumkhua tuang van gam zuan hi bang a ti, vangsiatna i gen u hem, tite hi ka ngaituana'n a um a. En lopi ka sa kha ma ma zing a, thina chungchâng ahi. Ahinla piangthak lo, gawtmun lût ding thite hi vang chu sûn tak ah sûn ding ahi. Sûn le hen le chu kâna lo ding ahi. A kâna um sûn chu a damte kisiam phat kha ahi. Piangthak Pathian cha van gam zuan ah kumkhua tuang mun zuan ah chia dingte hi chu, America insung mi chia ding bawn i kisûnpi leh van gam chia chu bangziakin lâm lo ding hem, bangziakin kipâk lo ding hem tite hi ka ngaituana'n, tu lak sia chu a lian ma ma zing a. Zia chu ka vak gen masa nuam a. Pathian thu mun ni hung sim ing ka tin, tu zingkâl hi insung kuan kimukhawm i hi ua, kikhen leu hen kikhen vang vang kit hi tin uh. I meu le mawk min ziang nailo ding hileh kilawm a, hun hung mang sawt ka ka tina lam ahi pua. Va kinaw he bu le, dan phat in mai ah an min i ngak tho tho ding uh ahi. Sam hi mun ni ka sim lang nuam a, Sam number 90na, Pathian mi Mosi pauchapna, hung sim ing ka tin. Lalpa, nang chu suan zosia tiang ah ka umnau la hi. Tângte la siam masang leh khawvel leh leilung la siam ma'n le, kumtuang ah kipat kumtuang tiang in Pathian la hi. 90na tho, châng 12na. Tichun ka damsung niteu tiam dan ei hil inla, pilna lungthim ka nei khawlaw hial theina ding un. Ka damsung niteu tiam dan ei hil inla, pilna lungthim ka nei khawlaw hial theina ding un. Mun khat ka sim be nuam nalai a, Sam tho. Lalpa chu ging inla, thilpha bawl ta. Tichun zia gam ah hin dik tak in um zing ta. La umdan ding chu Lalpa chung ah ngan la, ama ging in, ama hun bawlpiak sik sik na'n a. Lalpa'n a thu i simteu inkuan â dingin a thak tak in mal ei sawmpiak ta hen la. Tu zingkâl hun ah hin, a tute hi a hatlo pen sung, a inkuan mangmal ah le buaipi ngai pen sung, elzui ngai pen sung, panpi ngai pen sung, ti zong ei thei ka hi a. Ahinla tu zingkâl hun ah hin, tute, bik tak ah ka ni chawngte inkuan, sungkuan chanchin leh maban ding hi gen lo thei lo ka hi pua. A gentute zing leh a hung doisaktute zing hi le, i gen zing ah, tina ding kha la lungthim ah hung tam mai thei ahi. Tute khan le, a masa in, ka nite haw hi na tak tak uh ka hung tutnau leh, sum leh pai, tha leh zung ah ei panpi ding ah ka lungthim ua um masa pen sek chu ka nite hi, ka nite haw hi la hi ua. A bîk tak in keu inkuan bîk in le Pathian malsawmna la chênnau in la kikham chiat un la dong ui ti hi a kichian ma ma zing a. Kei Kotlian lam ah khun counselling centre ka va siam ah, in panga ka sadok man ah, ka in sak daw sia a gu kha, ka ni chawngte ahi a, ka ni thiamte ahi a, amau thing deu ngen chang hi dingin ka gingcha. A sum kha ka pe em, ka pe pua em le ka he pua, ni zezat chu ka mamaw e ti leh, hung kipuak ta chu hei tiu a. I gual khop ah chu nite hi ei la sawmdawltute ahi a. Tu zingkâl hun in nang insungkuan chungchâng ah ka kal suan ding dan hetlo lai le ni bang ti ding, u ti ding, kha ti ding tite la masang ding uh hung gen ding chu taksa thil tak in suan, kisuan la bang le a um a. Sam number 90 i sim latnau Mosi pauchapna kha. Lalpa, Mosi chun, Lalpa nang chu suan zosia tiang ah ka umnau la hi, a ti. Mosi chu a pu Abraham ah kipat in Pathian in a la um u. Ka umnau a ti ahile chu, kawng tin cheng ah a zui uh, kawng tin cheng ah a kingaknau, a thu a zop uh, a thu gual ah kalsuan, bêl bok, kinga bok tina ahi. Abraham ah kipat in Jakobte, Isaakte haw a hung kisuan to zel u a zaw in Mosi hun a hung hi. Mosi chu a hung pauchap ta, Lalpa nang chu suan zosia a ti ahile, ama masang ah Abraham ah kipat ah a suan to zel u kha Pathian ah a la um ahi a. Suan zosia tiang ah ka umnau la hi, a ti. Tu zingkâl hun a hin ei uh hi, i pute haw le Khristian a la hi man u. Tu zingkâl in nang uh chu la pute in in la hung u. La puteu hin la haksat phat leh hung gen un a ti a, thamuan um ma ma zing a. Ahinla bang a hem ti hun leh chu, a khawkna em aw ti khêl kha in a la hung lût u leh piak sawn ding a la neilo ding ka hi a. La thasiat, la kipâkna sâng u la thasiatna ding uh, a makna e la ti ding uh hi insung ah hung tam zaw ding ahi. Ahinla zia chu ahi zing lai in, Mosi pauchapna ah, Lalpa nang chu suan zosia ka kingaknau la hi. Tu zingkâl ka tuteu zia tak mun a hung lûtte hi la puteu a hin kinga kiu a. La puteu in le kingakna ah ka la mat uh ti phot ing ka. I bawn uh kingakna i mat uh, lungkham i hi ziak un, beidong i hi ziak un, kingakna ding tak la pute'n Pathian kiang in tu zingkâl a thak in ka tute hi ka hung sawl la hiu. Zia Pathian chun, zia Pathian chu Sam ziktu chun, la umdan ding chu Lalpa chung ngal la, a ti. La puteu in in la hung u, Bawi, tu kipat a la umdan ding uh chu la puteu chung hin ngau inla, kei un ti ngamlo ka hiu. Ti leng un le lep chia ding ka hiu a. La umdan ding uh chu Lalpa chung in ngau inla, Lalpa a ngak hi tu zingkâl la pute in a hin a thak in zil leu chun ka nuam a, la umdan ding uh hi. Ama chu ging in, ama gindante, ama a kingakdante, la puteu in a hin, la puteu pum a hin a thak in i inkuan u hin zil thak kit hi ding uh. A zaw chun bang hem i ti, ama'n hun bawlpiak sik sek nan a, a hung ti ta. Ama'n hun bawlpiak sik sek a ti a khan thil tin cheng a huam a. Taksa lam khawsakna ah, insung khawsakna ah, thagau lam tiang in le bangkim a huam vek a. Zia gual Pathian nei chu i hiu a. Pathian bêltute lak ah hatlo pen pen sungkuan i hiu. La pute sungkuan i ettom tâk ding ka um pua. Nang u le thagau lam in va suan um tak la um pua. Ahinla tu zingkâl hun hi i maichâm uh hi Pathian a kingak zilna, i umdan ding uh Pathian kingak dan, zil dan, zilna thak, Pathian ging ding ah zilna thak in tu zingkâl maichâm hi. Chia khawm zosiate'n mang in ka tute'n le zia gual ding ah chun mang leu chun ti hi ka doi pen pen ahi.